Ngơi đôč ngăn Ngơi, thì thiên đàng không uốn ba. Nau ueh tâm rnglăp ndrel nau mbơh sơm. Nhhơr nau lah ueh ma Brah Ndu Mbơ̆, Kôranh Brah Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh. Maak ngăn ngên Kôranh Brah ăn mpôl phung kon ôi aơ geh măt nsum tâm ngih Brah. Khă tơlah nây săk hên ji kuet jăk nguk trôk năm, mpôl phung kon hăn tât ta tâm rnglăp ndrel tâm rƀŭn ŭch iăt nau may ngơi, ndơ sa tâm huêng mpôl phung kon. Dăn Brah Ndu kăp kơl đŏng kon nti pă nau may ngơi, ăn rah vah tĭng nâm nau Kôranh Brah ŭch, gay ma mpơl pă rhi nau may ngơi aơ, lĕ rngôch mpôl phung kon kăp iăt dơi gĭt rbăng. Nau may ngơi jêng nau ngơi Brah, jêr ngăn hên gĭt, hên rbăng tơlah mâu geh Kôranh Brah săm nti ăn. Nhhơr kôl jao tâm ti Kôranh Brah. Nkhŭt dak ngi rih, gay ma dăp nau may ngơi rih hon tâm ăp nơm mpôl phung kon. Tâm ngăp nsum nau mbơh sơm, jêh lĕ nau moh Kon Khlay Yêsu Krist. Pă tăn he gŭ. Aơ jêng ndrom sƀŭt nau Brah Ndu ngơi. He hon ta đŏng tâm pơh tăn. Krăm pơh nar lĕ. He say trong ndrom sƀŭt nau Brah Ndu ngơi trong tơm, ndrom sƀŭt nau Brah Ndu ngơi Nau Mprơ Ơm, kô̆ 104. Nau lah ta. He say nau lah ta lĕ jêng nau bu ma bơ. Gah nar gâp gŭ rih, gâp mra mprơ ma Brah Yêhôva gah nây. Gah nar he gŭ rih. Gah nar gâp hôm e. Hôm e nau rih jêng he. Hôm e nar aơ, hôm e ôi nar, jêh hôm e năm aơ, he mâu gĭt ôh. Yơh nau rih jêng he mâu dơi lôh tâm rnê ma Kôranh Brah. Nây jêng mpôl phung chroh, phung gĭt năl, phung yơk mbah, phung chroh ma Kôranh Brah, khân păng mâu dơi lôh nau tâm rnê ma Kôranh Brah. Mông aơ mâp, gâp ăn kô̆ trong aơ, gay ma he say oh mon Kôranh Brah, Simêôn, gŭ tâm ngih Brah Ndu nây, moh săk păng Simêôn. Simêôn jêng nau he lah tâm nau ngơi rblang, moh i nau pray tâm nau ngơi nây, jêng moh săk Brah Ndu iăt. Tức là Simêôn là ý nghĩa là Chúa lắng nghe. Yơh, moh săk păng jêng Kôranh Brah tăng păng mbơh sơm. Nây jêng nơh bu he moh săk he Bunong mâu geh ý nghĩa he play ôh, jêng i ta tâm ring ring dơm. Mâu khlay lah i geh nau mâm i nau play kơt ri, mâu geh ôh jêng kơt ri. Ma Jeff Lynn ti ôp gâp moh săk ơm, dah moh săk mhe. Mâm ma play may moh săk mhe. Gâp lah kơt ra. Gâp ơt ma maak ngăn che mhe, gâp lah. Ơt ma gâp gân săk gâp mhe nây lĕ. John, Yôhan. Jêng nơm nti nau Brah Ndu ngơi tâm bri rdah. Đó là lần đầu tiên. Ơt ma Giăng dạy trong đồng vắng. Gâp nơh jêng nơh bu Kôranh nơm nti Kôranh Brah jêh a tal nguay tâm bri mia. Ma tal nguay oh nơh kơl khân păng. Ma gâp ăn nau nây moh săk nây, gay ma gâp kah gĭt. Nkah tâm gâp, gay ma gâp ơt ma ăp nau nar gâp gŭ rih. Gâp mra nti nau Brah ngơi ma phung êng đŏng, gâp rnha moh ta nây. Ô, bah ngăn gĭt lah. Gâp mâu gĭt oh nâu he bah ngăn. Moh săk ăp kơt ri, gay mâm ý nghĩa kơt nây, gay oh nâu he săk. Gâp ri kơt ri. Gâp jêng păng dơm săk gâp nơh, moh săk ri, gay ăp nar gâp gŭ rih. Nkah nau Brah Ndu ngơi ma bu bơ. Ri nar aơ nơh he say Simêôn jêng du huê nơm Brah Ndu tăng. Moh săk păng. Nau ri Simêôn a jêng bu kơt he say nau ta tâm rnê ma Kôranh Brah. Gah nar păng gŭ rih. Păng bu Simêôn hôm e đê̆ dơm mông păng rih. He say tâm dơm nơh. Bôk nau he nti. He nây gâp ngơi nhhơ đê̆ dơm. Simêôn kăp gân Brah Yêsu jŭr deh. Tơlah kăp gân păng nơh, knŏng kăp Kôranh Brah Yêsu Krist tât ta nây păng mbơh sơm lôch ŭch ru Kôranh Brah Yêsu, mâm Simêôn tĭng nâm nau păng lah. Hôm e rih jŏ nâm lăm. Hôm e rih jŏ nâm lăm. Mâu hôm păng lah. Lôch ŭch say. Ăn oh mon may hăn ma nau đăp mpăn, nây jêng nau rblang bu nơm hŏm. Rblang he nơh, ăn oh mon may khât ma nau đăp mpăn. Ri Simêôn kăp gân Brah Yêsu Krist jŭr deh. Păng dôl mông păng gŭ kăp gân Brah Yêsu Krist jŭr deh. He lah păng. Kăp du phung ri sĭn păng. Hay là nau kăp gân, tức là tâm nau Yuan là Simôn trông đợi Chúa Giêsu giáng sinh, tức là trông chờ những gì phía trước, không phải những gì phía sau. Kăp gân moh ndơ bah năp. Nây jêng ma lơn đah ri jêng păng pakơi. He hăn dâng ngoai. He say ta nây. Simôn kăp gân Brah Yêsu jŭr deh ma nau rêh sŏng srăng. Ma nau rêh sŏng srăng. Dôl mông kăp gân Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh. Simôn jêng du huê bunuyh văt ria ma sŏng srăng. Trong 25, du sŭt Luk, nkô̆ 2. Pôri ta ƀon Yêrusalem geh du huê bunuyh sŏng srăng tir hêt. Tâm nau Bunong he rlang nây jêng nau bu kloh ueh. Tâm nau rlang Bunong he jêng kloh ueh, nhưng mà nau Yuan là đạo đức, công bình và đạo đức. Ma nau he gâp uănh tâm nau Yuan nây, từ điển tiếng Việt là đạo đức là người khiêm nhường. Gâp rlang, uănh tâm từ điển nau Yuan, jêng gâp sŏk i nau Yuan lah đạo đức jêng bu du huê bunuyh sŏng srăng jêh ri tir hêt. Nây jêng bu he say, tâm nau rlang he Bunong, he ŏk nây păng lah, bunuyh sŏng jêh ri kloh ueh. Tâm nau Yuan, gâp sŏk từ điển nau Yuan rlang nây geh ma he say kloh ueh lơn, bunuyh sŏng srăng jêh ri tir hêt. Đạo đức có nghĩa là người sống có đạo đức, khiêm nhường. Yơn jêng du huê moh săk păng Simôn, dôl mông păng kăp gân Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh, mâm rêh păng, rêh jêng. Lĕ rngôch phung chroh he nar aơ oh nô. He kăp Kôranh Brah he jŭr deh, mâu lah plơ̆ văch i khlay ngăn tâm he. Bunuyh mâm jêng, rêh jêng. Dôl mông i kăp gân Kôranh Brah Yêsu Krist he plơ̆ văch nâm bu phung 10 bunuyh, bu prăm bunuyh mâm păng jêng gĭt mĭn. Jêh ri prăm đŏng mâm păng jêng bunuyh rluk, người khôn và người dại. Ăp nơm he mĭn, oh nô. Simôn du phung nau rêh păng kăp gân Kôranh Yêsu Krist jŭr deh. Geh ma say Kôranh Yêsu Krist nau rêh păng nau rêh sŏng tir hêt tâm ngih Brah Ndu Yuđa nây. Nây jêng nau khlay. I nau khlay, nau păng kăp gân ta, oh nô. Dôl mông păng kăp gân, păng rêh tâm nau sŏng srăng tir hêt, klach yơk ma Kôranh Brah. Păng kăp gân ma nau bônh leng phung ƀon Israel, jêh ri Brah Huêng Ueh gŭ tâm păng phang ƀei ta nây lah say. Simôn jêng du huê bunuyh sŏng srăng tir hêt. Dôl păng gŭ kăp gân Kôranh Brah, nau chroh păng mâu riau, mâu dĭl lŏ, mâu he lah păng gŭ tâm nau vât vâng tâng nglay săk ơi chô. Yor ri nar aơ oh nô he, dôl mông he kăp gân Kôranh Brah Yêsu Krist he plơ̆ văch du nar kăl dŭt. Geh âk phung he nar aơ ndrôl sĭt nau Brah Ndu nchih kơt Nôê jan kŭmpăn. Dôl Nôê jan kŭmpăn bu ba mâm bu. Ndrăp kơt Nôê đŏng lah mâu. Gŭ tâm nau pâl pơn tâng nglay săk ŭch. Chah mâu ŭch jêh ri jêng. Nôê lah mâu kơt đŏng oh khay. Kơt lah ma mưch. Kơt lah ma lah păng drŭt păng may nây, ndrăng păng may ma jan Nôê đah kŭmpăn nar aơ. Tuh, tuh tâm mâu. Jan đŏng ma jan nây, jan ta kalơ yôk ri. Tơlah jan kŭmpăn têch kiat, têch en ma jan ta kalơ yôk ri. Nây jêng nau kon neh he uănh rlơ̆, yor Kôranh Brah say moh nau mra tât ta neh ntu a.